Woi, what's up, John? Baku dapa ulang deng kita, Richie, di channel Below 2 Minutes. Nda sama dengan dulu. Di zaman sekarang ini dia, khususnya di daerah perkotaan, hampir semua orang so berlomba-lomba untuk terlihat lebih menarik, lebih gagah, lebih cantik, supaya lebih percaya diri. Maka dari itu, so banyak sekali teknik-teknik perawatan muka dengan badan yang ada sekarang, mulai dari yang tradisional sampe yang modern, mulai dari yang makeup biasa sampe yang perawatan full treatment, ada, tergantung ngoni pe kondisi, tergantung ngoni pe doi. Tapi ada satu perawatan yang lebih praktis, lebih cepat, lebih efisien dari itu semua. Itu nama operasi plastik atau oplas, plastic surgery. Karena mau biking mata lebih sipit boleh, mau biking lebih lebar boleh, biking idung mancung sama deng kita boleh sekali, biking bibir tebal boleh, bibir tipis boleh, mau sepa ingan apa itu dia le boleh. Dengar-dengar mo ganti kelamin le boleh, John. Yang kita dengar kalo full paket tu dia hampir 1 M depe harga. Itu kalo beli kacang koang-koang boleh dapat berapa plastik, John? Tapi kita di sini nda mo bahas secara spesifik ini operasi plastik ini dia, bagimana depe cara, bahan apa yang dorang pake, atau apa depe efek samping, depe efek negatif dan positif apa semua. Nyanda, kita nya mo bahas soal itu dia. Tapi kita tertarik mau bahas negara mana saja yang paling banyak depe pasien operasi plastik. Paling ada pe anggapan Korea Selatan. Kita juga pikiran begitu, karena selama ini kan Korea Selatan identik dengan operasi plastik. Mo orang biasa, mo artis, opa-opa atau oma-oma, so lumrah, so wajar, so biasa di sana deng operasi plastik. Cuma apa butul di sana paling banya so depe pasien operasi plastik? Maka dari itu, manjo, torang cek satu-satu, negara yang paling banya pasien operasi plastik. Oh iyo, ini data kita ambe data per tahun 2019. Nda tahu kalau tahun 2020 ini dia so ada perubahan depe pengguna, negara pengguna, torang nda tahu. Yang pasti data ini kita ambe 2019 yang lalu. Di urutan kelima ada negara India. Negaranya Pak Ladusing ini dia di tahun 2019 lalu, depe pasien operasi plastik itu dia hampir mencapai 900.000 orang. Kita juga sedikit heran karena kalau mau dengar-dengar kan ini India jarang sekali terekspos soal dorang pe pemakai atau pengguna atau pasien dari operasi plastik. Cuma ya, depe kenyataan berbicara demikian. India daftar urutan lima yang terbanyak yang pasien operasi plastik. Di urutan keempat ada negara Jerman. Jadi negaranya Hitler ini per tahun 2019 lalu dia pe pasien operasi plastik itu sekitar 930.000 orang. Yang kita baca di sana, dia pe dokter khusus operasi plastik ini lumayan banyak, lumayan tersebar, deng terjamin depe kualitas. For ngoni yang ada niat, ada keinginan for mo merubah-rubah ngoni pe muka, boleh ka Jerman sebagai referensi. Dengar-dengar kalo misalnya ada yang suka mau ganti muka sama dengan Hitler, dorang kasih bonus kumis. Di urutan ketiga ada negara Meksiko. Jadi negara di Amerika Utara ini dia terbanyak ketiga pengguna atau pasien operasi plastik. Tercatat di 2019 lalu, depe pasien operasi plastik itu mencapai 1 juta orang. Jadi hati-hati yang pasiar ke Meksiko, yang sementara liburan ke sana, baku dapa di sana dengan cewek, berkenalan, bamalam minggu dengan yang namanya Maria, ternyata depe nama kote Roberto. Di urutan kedua terbanyak tahun 2019 lalu ada negara Brasil. Negara Samba ini dia ternyata selain jago main bola, selain menjuarai Piala Dunia, di sana juga jago ganti muka kote. Tercatat di sana depe pengguna atau pasien operasi plastik tahun lalu itu mencapai 2.200.000 orang. Dari populasi 200 juta orang lebih, berarti sekitaran 1 persen masyarakat di sana adalah pasien atau pengguna operasi plastik. Deng, di urutan pertama yang paling banyak operasi plastik di tahun 2019 lalu itu ditempati oleh Amerika Serikat. Negaranya Paman Sam ini di tahun 2019 lalu, depe pasien operasi plastik mencapai 4.500.000-an orang. Ya, kalo pikir-pikir wajar juga di sana banyak sekali orang yang operasi plastik karena di sana ya pusatnya industri kecantikan, pusatnya industri hiburan, pusatnya film-film Hollywood maupun film-film underground di sana banyak. Jadi, nda heran di sana banyak sekali yang operasi plastik, mau jenis kelamin laki-laki, jenis kelamin perempuan, jenis kelamin di antaranya itu banyak sekali di sana di Amerika, John. Jadi, itu dia lima besar peringkat negara dengan pasien operasi plastik paling banyak di tahun 2019 lalu. Ini info ni dia bukan mendiskreditkan ya, John, bukan mendiskreditkan, bukan memandang sebelah mata kita. Info ni dia cuma sekedar info. Ngana mau operasi plastik bagimana model, bagimana banyak, bagimana rupa tu dia terserah pa ngana. Sepanjang nyanda biking rugi orang laeng, deng sepanjang ngana banya doi, no? Sikat, John. Karena ya, ta bilang tadi, dia pe biaya operasi plastik itu mahal. Mahal. Juga kan operasi plastik ini semata-mata bukang cuma soal kecantikan, ada juga operasi plastik itu yang untuk kesehatan mungkin salah satu. Toh? Jadi yang berminat atau berniat dengan ada doi mo operasi plastik, mo rubah depe struktur muka, mo ganti depe itu dia dan sebagainya, silahkan. Penting baca-baca dulu bagaimana depe efek samping, dia pe akibat, dia pe prosedur, baca bae-bae, jangan salah pilih. Pilih yang pengalaman, pilih yang so ada dia pe izin, so profesional deng yang pasti terjamin. Jangan cari yang murah, nyanda terjamin, harap-harap pe mo muka mo jadi sama dengan artis India, cuma mo jadi sama dengan bawang bombay. Jadi, hati-hati ja bapilih ne, John. Kita secara pribadi nya mungkin mo operasi plastik karena pertama, nyanda doi, kedua, nyanda doi, ketiga, kita syukuri deng kita pe muka yang ada skarang. Paling dari ngoni banya yang batanya, kiapa Korea Selatan nyanda maso, kang? Ternyata Korea Selatan nyanda menduduki lima besar, bahkan 10 besar nyanda termasuk Korea Selatan. Itu karena kiapa? Ya, karena sadiki. Tapi karena seringnya dorang ekspos soal operasi plastik di sana, tiap berita soal Korea Selatan pasti ada terselip soal operasi plastik. Jadi orang pe pemikiran di sana itu banyak sekali dia pe pengguna operasi plastik atau pasien operasi plastik. Padahal sebenarnya kenyataan nyanda sebanyak negara-negara yang kita sebutkan tadi. Oke, itu dia artikel mengenai negara-negara dengan pasien operasi plastik paling banyak di dunia. Kita harap ini boleh jadi informasi pa torang, boleh jadi tambah-tambah torang pe wawasan deng ilmu pengetahuan. Nanti torang bale lagi dengan berita-berita atau informasi fakta-fakta unik lainnya yang pastinya nda kalah seru deng nda kalah menarik. Kalo ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. 5000 satu kali ba sepuluh. Kalo ada umurku panjang, boleh le kaka transfer uang. Bye.